ما بتطلع. بس قعد هنا. حسن بن علي بن قواران القرزي. أبو علي. خلاص بس. كمل، تفضل. هلا بنصورها بذا. والله. الحمد لله. دور السواد هنا. السواد خليه. وين السواد حقه؟ خليته هنا. لا، العلامة النقطة، جابها النقطة شايف وسطها. أيوه. كذا بنضربها. قل لي. أيوه، خليك على كذا. لا، خليها مستقيمة كذا. كذا. وطي يدك، وطي يدك. كذا، كذا، قول بيدك. الصباع قدامها قدام، الصباع الفوقية. أي، عاد. والله حرام، دي انفراد. بس على كذا. لا، ما يقطع، لا تتحرك بس. لا تتحرك. لا، والله يا أخي، والله حرام، دي انفراد صور. والله تصور انفراد دي. يابا. لا، لا، والله مش خوف. لا، حسن بن علي ما فزعنا واحد.